ღორონქ ძარდუ დო ხვამუდას მარგალურო მორაგადე. მა არხავის ვორექ, ლაზონას ვორექ დო თურქულ სიმბოლოეფ რე. მუჭო მარგალონას ქორთული რე. მთელ ლაზონას თურქულ სიმბოლო მინოხე, თუცი. მარგალონას ქორთული. ქორთულ ნინა რე ჩქინწკუმა, ლაზონას თურქული რე. ათაშ ეშმაბლირთ ჩქი, ლაზეფ, მარგალეფ. ათაქ შემლებუდეს ჩქი კონცერტიშ კეთება, მა მუჭოთ წოხოლე ვიფჩიებუდი. ათე სცენაშე შემლებუდეს ჩქი მარგალურო რაგადი, მარგალურო ბირა. მარა ჩქი თეს ვაორთუთ, ვაორთუთ. ვაორთუთ, ჩქინწკუმა ვაორთუთ. თაქ, ათეშენი ლაზეფს თურქული მინოხე, მარგალეფს ქორთული, ჩქინ ნაცია ღურუ, ჩქინ ნინა ღურუ. მა თეს იშენ გერაგადუთ, იშენ ვა გერაგადუთ, ვა გიჩქუნა, მა იშენ გერაგადუთ, გიჩქუნა. გიჩქუნა დო ვაორთუთ. ქორთუშ ეკოთხოზინ რე ბორიაშ ეკოთხოზინ. ამდღანერ ახალ ტექნოლოგია მარძენა ჩქი თიშ საშუალებას, ნამდა ინტერნეტ ტელევიზია ვაკეთათ, სოდგა ვა ვორდათ. ამ მობილურ ტელეფონით შემლებნა ჩქი ინტერნეტ ტელევიზია ვაკეთათ. შხვა ქიანაშე ქუდურაგადუათ კათას ჩქინი ნინაშა. უნჩაშ კათა რე მარგალურო, ლაზურო იჩიებუნა და ქალაქის მიშე ლაზურ რაგადის გეგონენ. ბაღანეფ უკვე ვეჩიებუნა ლაზურო. ვა უჩქუნა. თაურეშ გინნაჯინას, თაურეშ გინნაჯინას. ხვამა კედიჩ. გირდიხას თურქულ სიმბოლოეფ რე. ათა იდურენა, ჟობაიშ კაკაის დო ოდიერ ვანა მუნეფიშ ტორონჯეფს. ჰო, ამარ მუჭო თურქეთი, მეჩეთი რე, მა თაქ მუჭო თაში ვეგურს კათა. მინაულა რე, მარა მუდგარე კოჩი ამა მიოტეს. ლაზეფ რენა, მუჭო ვა რენა ლაზეფ. ქალაქის მევურქინ, უნჩაშ კათა ლაზურო იჩიებუ უმენტაშ. ნუ, უმენტაშ, მარა ლაზურ რაგადის ჩვეულებრივ ამერე გეგებ, ხო ბატონ. კოჩ კითხულენს, ვა ვორწყექ ასე, მერე კითხულენს. ლაზურო რაგად რე ქალაქის, უნჩაშ კათა იჩიებუ ლაზურო, მუჭო თაში. გაიკვირდუ, მარა გვერდიშ მეტის გეგონე მარგალურქი. მარგალურო ქოიჩქუ, კიდე გვირებუკი ქუდგარაგადე დო ნარაგადეს გეგონე ლაზურო. შურო ქუდგარაგადუ ლაზურო სი ხოლო. გახუჯუ ნინაშა და მანგარო ხიოლუნა ლაზეფს მარგალურ რაგადიშ რჩქილა, მარგალურ-ლაზურ ნინაშ რჩქინა. ჰო, ლაზურო უჩქუნია, თქუანა. ართიანს ურაგად. ბაღანეფ ათეფ ხოლო რე მოხვა, კიდე ქუდურაგადუანა, მარა მუჭო თაში, რა, ბაღანეფში, რა. ბაღანეფ რე, ლაზურო ვეჩიებნა, ქალაქის რაგადის ვეგეგონე. უნჩაშ კათა იჩიებ. თაქ ჩაიხანეფ რე, ართიანწკუმა დიშაყარუნა, ბაზრობა რე მუდგარენ, სოფეშე მოულა თაქიანეფ დო ქალაქიშ კათა, მახორუ კათა, რაგად ართიანწკუმა რე ლაზურო, მუჭო თაში. ართ მუშ კეთება შემლებუდეს ჩქი დო შემლებუნა. ინტერნეტ კომუნიკაცია, ათე ვიდეოტრანსლაციეფ რე, ვიდეოშ გინოღალა, ბირა რე, აკაბირე. ასე ჩქი ან გუშო კეფშნება პო. ხულირო ვორდით ჩქი, ხულირო ართიანწკუმა, ამ კი ჯგირ მარგალ მუდგარენ. შხვადოშხვა შარათ მევურთ ჩქი. ურგებელ შარას გეფუნთ, ურგებელ შარას. აკიდე დო ძირუქ ნამდა ლაზეფს, ლაზურ კულტურას ნასი თურქულ მინოხე, თურქულ. მუჭო ქიმარჩქვანით ქორთულსინ, თაშ რე თაქ თურქულ. თურქულ იდეოლოგია. ჩქი ეშე მარიებენა ამდღა. მარიებენა ჩქი ამდღა, მარა. მინდა ჩავწერო შენი ისა. რა უნდა ჩაწერო? შენი საუბარი. მე ბარამიძე ვარ. ჰო, აქაური კაცი ხარ. ბათუმი. აქ. ლაზური იცის ეს კაცი. ლაზური იყო ეგ. Komiçkin, Lazi bore. Lazi ore. Coxo skani mu ore? Ho. Ama, ama Gugi Şanişi enişi bore. O, k̆ai, k̆ai. ამას ქალები მეტი უყვარს, ამას. Berepes. Berepe bitim lazıyla. Ho. Va uçkin. Uçkin, uçkuna, uçkuna. Berepes. Noğas akole uçkuna. Ho, ako oxo yaymiyor. Ho. Şarkıdır oxamıyor. Ho. Timuşabuli malavurma. Bak. İnternet şimdi. Ho, internet̆işi. K̆ai, k̆ai. მადლობა. და გაიკვირდუნა დო ბრელ ძირუნ ქორთულ მორაგადე კათას, ლაზურო მორაგადე კათას, ბათუმ, კიდე ოხუჯურაგად მევურ ჩქინ ქორთულო, რა. თურქეფქ გეჭოფესია ბათუმ. კიდე ჯგირეფ რენა, ართიანშა ულა, მოულა უღუნა. ართ კათა რეთ, ართ. რეის კეთება შილებე, რეის საქვარობა შილებე. შეიგდა ასე, მაგრამ მოგექვა. თენა რე ასე უბრალო ჭიჭე მაგალით. მაგალით, მუჭო შილებე, მუშ კეთება შილებე აკა ბწხა რესურსით, მუ რე. ინტერნეტ ქორე და პირდაპირ, პირდაპირ ეთი იკეთებე არხავიში. ათენა ჯოხო მარგალურ ტელევიზია, ფხვათი იკეთებე და ბეგა მუდგარენე. კოჩ გეგენ წერინ ოჯკილე. დება აშილებე, ათენა რე თიშ მაგალით. ტიროფე და.